Ɣ-mkad a-tga tlalit n-Yasuɛ Lmasiḥ. Inna-s Maryam tyawḍalab i-Yusf. Ur-ta-stt-yiwi, taf-nn ixf-ns is-a-trbbu zɣ-tḥkimt n-Rruḥ Lqudus n-Rbbi. Imma Yusf lli-stt-in-iḍalbn, iga wad bdda iran a-irḍu Rbbi. Iswangm ad-as-ifru s-tntla, acku ur iri a-stt-icḥccm ɣ-lgddam n-mddn. Ar sul iswingim ɣ-mayan, s-as-d-iban yan lmalak n-Sidi Rbbi ɣ-twargit, yini-as: Wa Yusf yus n-Dawd, ad-ur tiksaḍt a-tawit Maryam a-tg tamɣart-nnk, acku nttat zɣ-tḥkimt n-Rruḥ Lqudus a-inn-s-tffuɣ ar trbbu. Ra-taru yan warraw, tgt-as ism Yasuɛ, acku ra-ijjnjm mddn-ns zɣ-ddnub-nsn. Kullu mayad ijra bac a-yafu maylli inna Sidi Rbbi f-ils n-nnabi ɣayd izrin, inna: Ha yat tɛyyalt ra-tffuɣ ar trbbu, taru yan warraw, rad-as-ttinin Ɛimanuwil. Tga lmɛna-ns Rbbi didnɣ. Lliɣ d-ifaq Yusf zɣ-iḍs, iskr ɣmklli as-inna lmalak n-Sidi Rbbi, yawi Maryam a-tg tamɣart-ns. Walaynni ur dids igin aylliɣ turu arraw-an. Imma Aliṣabat, akud lliɣ-tt-ilkm uzmz, taru yan wazzan. Frḥn dids wadjarn-ns wala ayt-dars, lliɣ sfldn f-mamnk ad-bahra gis-ibark Rbbi. Ackin-d ilmma ɣ-wis tam ussan ad-ẓẓalln i-wazzan. Irin ad-as-gn ism Zakariya, acku iga ism n-baba-s. Tsawl-d inna-s tini: Uhu, rad-as-ng ism Yuḥanna. Inin-as: Walaynni ur illi yan ɣ-ayt-darm iṭṭafn ism-ad. Sillfn i-baba-s ad-t-sqsan man ism rad-as-ig. Isillf-asn Zakariya bac ad-as-d-awin yat talluḥt. Yara gis: Ism-ns Yuḥanna. Tɛjjbn kullutn. S-ifsi ils n-Zakariya ɣakudan, ar isawal ar ittalɣ Rbbi. Ggdn willi zdɣnin ɣin, awin lxbar f-kullu mayd ijran ɣ-tmazirt-an n-iwrarn n-Yudaya kullut. Willi flla-s sfldnin ar bahra swingimn ar ttinin i-ngratsn: Ma ra-ig wazzan-ad? Acku illa dids ufus n-Rbbi. Ɣ-ussan-an aɣ-d-iffuɣ yal-lqanun zɣ-dar ugllid imqqurn Qayṣr Uɣusṭus. Yamr kullu mddn ɣ-kraygat mani ad-ḥasbn ism-nsn. Tawala tamzwarut ayan ḥasbn mddn, ijra ɣ-ussan lliɣ iḥkam Kirinyus tamazirt n-Surya. Ar ttmuddun mddn kraygat yan s-tmazirt-ns, a-nn-gis iḥasb ism-ns. Inkr Yusf iffuɣ tamdint n-Naṣira ɣ-Jalil, immuddu s-tmdint n-Dawd lli mmi ttinin Baytlaḥm ɣ-tmazirt n-Yudaya. Acku iga ntta zɣ-tasut n-Dawd wala tarwa-ns. Iddu a-nn-iḥasb ixf-ns, ntta d-Maryam lli-nn-iḍalb ad-tg tamɣart-ns, d-nttat ar trbbu. Ɣ-ussan lliɣ llan ɣin tlkm-d luqt n-tlalit, taru arraw-ns amzwaru, tsmuttl-t ɣ-uḥzzam, srs-t-in ɣ-yan usds, acku ur ufin kra n-tḥanut ixwan ɣ-lfndq. Ilin kra n-imksawn ɣ-tmazirt-an gabln ulli-nsn ɣ-lxla ɣ-iyyḍ. Iban-asn-d yan lmalak n-Sidi Rbbi, yisfiw flla-sn lmjd n-Sidi Rbbi, iksaḍn bahra. Isawl lmalak yini-asn: Ad-ur-tiksaḍm, hati iwix-awn-d lxbar ifulkin f-lfrḥ iggutn lli ra-yili i-kullu mddn. Acku ɣassad ɣ-tmdint n-Dawd ilul-awn-d unjjam lli igan lmasiḥ siditnx. Ɣmkad a-rad-awn-ig tamatart. Ra-n-tafm yan wazzan immuttl ɣ-uḥzzam ittrs-n ɣ-usds. Bann-d ilmma ikabar lmalayka ggutnin d-lmalak, ar-ttalɣn Rbbi ar-ttinin: A-yili lmjd i-Rbbi ɣ-tattuyt, tili sslamt i-willi f-irḍa ɣ-ddunit. Lliɣ wrrin lmalayka s-ignwan, inin imksawn i-ngratsn: Nkrat a-nddu s-Bayt-Laḥm, a-nẓr mayd f-ax-inna Sidi Rbbi. Ddun ɣakudan s-tizzla, afnin Maryam d-Yusf, ẓrn azzan ɣ-usds. Lliɣ-t-ẓran, sawln-asn imksawn f-maylli asn-inna lmalak f-wazzan-an. Ar-ttɛjjabn kullu willi ssfldnin i-iwaliwn-nsn. Imma Maryam ar-tḥḍu tiɣawsiwin-an ɣ-wul-ns, ar-gisnt-tswingim. Wrrin ilmma imksawn, ar-ttckarn Rbbi, ar-t-ittalɣn f-kullu ma-mi-ssfldn wala mad-ẓran. Illa kullu mayan ɣmklli-s-asn-inna lmalak. Uckan-d kra n-imajusin zɣ-ccerq ɣ-ussan-an s-tmdint n-Urucalim, ar-sqsan: Ɣ-mani ɣ-illa ɣwalli d-iluln a-ig agllid n-ayt Yudaya? Nẓra itri-ns ɣ-ccerq, nack-id ad-as-nsjd. Lliɣ issfld Hirudus i-mayd nnan, iṭiyr-as bahra, nttan d-kullu ayt Urucalim. Ismun-d inmɣurn n-tgmmi n-Rbbi d-imslmdn n-ccrɛ kullutn. Isqsa-tn: Mani ɣ-ra-ilal lmasiḥ n-Rbbi? Inin-as: Ɣ-Bayt-Laḥm ɣ-tmazirt n-Yudaya. Acku ɣmkad a-ittyaran f-ufus n-nnabi, inna: Wa Bayt-Laḥm ɣ-tmazirt n-Yudaya, urd kmmin a-iggran ɣ-tmdinin n-Yudaya. Acku zɣ-gim a-zɣ-ra-d-yack unmɣur lli ra-iks mddn-inu n-ayt Yaɛqub. Yazn Hirudus ɣakudan mad-ittawin imajusin s-dars s-tntla. Isqsa-tn: Managu ad-awn-iban itri? Iṣrf-tn ilmma s-Bayt-Laḥm, yini-asn: Zaydat siggilm s-warraw-an ɣ-kraygatt mani. Ɣakud nna-t-tufam tawim-iyi-d lxbar, bac ad-ddux ad-as-n-sjdx ula nkki. Lliɣ sfldn ntni i-mad-asn-inna ugllid, munn dax d-uɣaras-nsn. Iban-asn-d dax itri lli yadlli ẓran ɣ-ccerq, frḥn bahra s-lfrḥ iggutn. Izwur-asn itri aylliɣ ilkm iggi n-illi ɣ-illa uḥcmi, ibidd. Kcmn ntni s-tgmmi, s-ẓran aḥcmi d-innas Maryam. Ḍrn f-ifaddn-nsn, knun s-wakal ɣ-lgddam-ns. Rẓmn itlsan-nsn, fkn-as tiwafkiw n-wurɣ d-lbxur d-tujjut n-lmurr. Ɣakudan imla-yasn Rbbi ɣ-twargit a-ur-wrrin s-dar Hirudus, amẓn ilmma aɣaras yaḍni s-tmazirt-nsn. Lliɣ ddan ntni, iban-d yal lmalak n-Sidi Rbbi i-Yusf ɣ-twargit, yini-as: Nkr tawit aḥcmi d-innas trwlm s-tmazirt n-Miṣr. Tqamam-n ɣin ard ak-inix a-di-twrrim. Acku Hirudus ra-isiggil s-uḥcmi-ad ad-t-inɣ. Inkr Yusf ɣ-iḍ-an, yawi aḥcmi d-innas, ftun s-Miṣr. Qaman ɣin aylliɣ immut Hirudus. Ɣmkad a-s-yufa maylli inna Sidi Rbbi f-ils n-nnabi ɣ-ayd izrin: Zɣ-Miṣr a-zɣ-d-ɣrix iwi.